Komandu sei bolu membru PNTL ne'ebé hateke no husik de'it inan-feton ho moras mentál, ne'ebé sa'e rin eletrisidade no sirkuitu mate-fatin. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha Eskuadra Dom Aleixo, Aimutin, Dili, segunda-feira, loron 10 fulan Fevereiru tinan ne'e. Orlando rekoñese, PNTL la'ós atu sai hanesan tékniku EDTL, maibé polísia iha devér atu halo kontaktu ba EDTL para bele hamate ahi iha momentu ne'ebá. Tanba ne'e, komandu sei bolu membru PNTL sira ne'ebé maka momentu ne'ebá asiste iha fatin akontesimentu hodi investiga sira. Sidadaun moras mentál ida ne'ebé maka horisehik sa'e besi rin eletrisidade ninian. Tanba eletrisidade ne'e risku ida boot, perigu ba ita ema nia vida. Tanba ida-ne'e maka horisehik ita-nia sidadaun ida-ne'e sa'e rin eletrisidade, to'o ikus mai xoke nia mate. Hakarak dehan katak polísia ne'e para asegura, proteje kualkér sé de'it. Maibé polísia la'ós tékniku EDTL. La'ós tékniku EDTL. Kuandu akontesimentu sira hanesan ne'e, polísia iha devér para atu bele komunika ba iha EDTL. Horisehik ita komunika ba EDTL. Para oinsá mak atu bele hamate lalais eletrisidade para bele salva ita-nia sidadaun ne'e. Maibé ita komunika, maibé la hatene ninia ne'e sei la'o hela, depois mak to'o ikus mai ita-nia sidadaun ne'e mate duni. Segundu, wainhira polísia haree katak fatin ne'e risku, polísia tenke halo asaun ida para oinsá atu rasta nia tun ka, ou atu, tanba polísia hakilar duni para atu tun, maibé nia la tun, lakohi tun. Nia lakohi tun. Maibé polísia mós tenke oinsá mak bele hakbesik kaer nia ain ka, rasta ka, para atu nune'e bele salva ita-nia sidadaun ne'e, maski nia moras mentál. Mas pelumenus halo asaun ruma. Tanba ne'e maka, primeiru, polísia tenke asegura katak wainhira ita hatene katak fatin ne'e risku, ita tenke halo asaun ruma para atu nune'e bele salva. I segundu, kuandu wainhira nia iha leten ona, polísia mós sei labele halo buat ida tanba polísia la'ós tékniku EDTL, entaun meius ida polísia tenke halo kontaktu lalais ba EDTL para hodi hamate eletrisidade. Maibé ita halo kontaktu, komandu halo kontaktu kedas patrulla Vera Cruz to'o kedas iha ne'ebá, i depois ita halo, Cristo Rei to'o iha ne'ebá, ita halo kedas kontaktu, maibé to'o ikus ita-nia sidadaun ne'e mate. Maibé komandu sei bolu membru sira ne'ebé maka momentu iha fatin akontesimentu. Atu bolu para halo investiga, hodi hatene sira-nia servisu ne'ebé mak iha terrenu. Ne'e komandu sei bolu sira para halo investigasaun. Ita bolu lai, ita bolu sira, ita sei iha prosesu investigasaun ba sira, depois mak ita hatene erru ne'e iha ne'ebé. Kuandu maka iha erru, ita foti medidas disiplinár tuir erru ne'ebé mak komete iha terrenu. No insidente ne'e akontese iha área Hospital Nasionál Guido Valadares, iha Domingu loraik, loron 9 fulan Fevereiru tinan ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.